Aha. Aha, de wopida ata. Ata de ata wahi ata. Connection hece ata. Hece ṡkatapi hece, hece opawa s'a ata. Iyokpi hece wauƞ s'a ata. Mas'apa mata ata wabdaka s'a. Tanner ata, caże ata wabdaka k'a ata mas'apa ci ata. Hau, ata, hau, tokṡta. Ito ibdukcaƞ kte, inina wa. Hau. Wana tuwe ci mata. Hurry up, ata. De mazaska uƞk'u uƞciƞpi do. Ata waṡicu ece wohdaka iṡ ata. Ata ekṡe uƞkaƞ emakiye. Hau, tokṡta. Tane okika hau. Owakihi do. Hau ata. Tane iyokpi ata ho. Ho so nakuƞ de wahi ata. Ekṡe taƞkad nina tate pa nakuƞ. Ata nakuƞ kana pi takuna muƞ ṡni s'a. Uƞkaƞ ata wiƞyaƞ pi hena s'a ata. Uƞkaƞ sdodwaye ṡni eṡ. Imako ap jata. Waṡicu waƞżi emakiye, Where's your jacket? Oh, hey, I'm good, epe. Mawaṡte do. Ata ekṡe he omakaḣniġe ṡni eṡ. No, that means I'm good. Ata iḣa te mara wana iyaya. Ekṡe ata de ata deci ata uƞṡkaƞpi ṡni eṡ. Wopida ata. Ake ata, de ata oniciyapte nakuƞ miye. Nipi nakuƞ omakiyapte ata. He waṡte do. Tuktetu de wana Dakota ṡiceca hinaus watipi dena uƞkaġa ata ṡiceca hinaus Dakota uƞkaġa ata wohdakapi uƞspepi ata nina iyomakpi do. Nakuƞ wa ṡata nina iyuṡkiƞmayapi do. Waṡte do hena heced nakuƞ oni kata Dakota. Tuwe ata wohdaka ciƞpi hinaus ata wohdaka okihipi ṡni iṡ okaḣniġapi ṡni. He ata tokṡta ata deced ata oyakihi ded Dakota wohdakapi naḣ'uƞpi ciƞpi k'a hekṡe ata okaḣniġapte, icupte ata nasu mahed iye tawapi ata tukted he nina iyukcaƞpte taku iṡ taku pi hena s'a ata tukted tawaciƞ. Taku pi hena ata Dakota wohdakapi eṡ okaḣniġapi wana ded ata tukted. Oyaki wana tukted ata upi okihipi. Heced ata Dakota he wohdakapi uƞkitawapi he ata uƞspe okihipi. Heced ata aƞpetu waƞżi ata hena yupiya wohdakapte. Okaḣniġapte. Taku woyute iṡ taku ata waḣpe he Dakota iapi he. He uƞpte. Ake epe he ata iyomakpi do. Iṡ taku tokeda napopapi he. Tokeda bduṡna he kepce. Tokeda epce k'a. Kapopa? Haƞ, kapopapi hena. Yo kaġa ata Dakota heced pi ata okaḣniġapte. Ekṡe ata miye keṡ ata emakiyapi k'a he ata ota yatkaƞpi ṡni yo. Heceƞ he nakuƞ iṡ he waṡte ṡni ci a ṡiceca hena so kaġa wabdaka ata heṡ ota yatkaƞpi ce he. Diabetes he ata nina ṡica. Mni iṡ taku waḣpe iṡ taku ata tado haƞpi he oƞġe kaġapi k'a. Heced ata he yutapi taƞyaƞ he waṡte yatkaƞpi k'a. Heced okihi k'a hena sato kaġa ṡiceca na iṡ nakuƞ wiƞyaƞ wicaṡta hena taku waḣpe nakuƞ. Yutokca oyakihi k'a nakuƞ peżuta nakuƞ ata icahi oyakihi k'a hena idute k'a ata. Hena nina waṡte tuktetu ata. Nitaƞcaƞ nita mahed ata tuktetu ata niyazaƞ he datkaƞ k'a he nina waṡte taku ata. Ṡica mahed duha he ata yuskapi icu kte. He waṡte, heced miye keṡ heced de ibdukcaƞ. Nakuƞ tuwe ata waḣpe he ata yutapi k'a he nina waṡte, nakuƞ de tataƞka de, nakuƞ deci ata ota wahaƞpi. Taku nakuƞ he students waƞżi omakiyake, na de ata tado, deci ata taḣca tado, tataƞka tado, iṡ taku ata zitkana, zizica ata, hena ata wahaƞpi he. Hena ata ohiƞni ata waƞżi yaciƞ kiƞhaƞ, waƞżi pate oyakihi ka, ṡpaƞye oyakihi ka. Hena ohiƞni ata wote oyakihi kiƞhaƞ, niwayazaƞ kte ṡni. Nakuƞ taku ata uƞhapi he, he taku DNA kiƞ hena ata tataƞka, uƞkiye ata uƞhapi. He sdodwaye ṡni eṡ hena hecetu kepce nakuƞ. Hecen ehaƞna takuyapi henaos ata wayazaƞkapi ṡni. Wana de, ded uƞhipi ata, kuƞṡi, uƞkaƞna hena, ehaƞna he takuna diabetes takuna ata. He ata sdodyapi ṡni. Wana de aƞpetu de 2000s, wana ded uƞhipi. Uƞicaġa, ded ata uƞni uƞpi eṡ wana de diabetes ata uƞhapi. Hekṡe miye kaeṡ ata bduhe ṡni eṡ, tawicu mitawa kitaƞna yuhe. Nakaha nina ata, tuktetu ata, taku yatkaƞ, iṡ taku wote ata icu he, tohaƞca ata tawicu mitawa kiko owasiƞna ata ota, ota yatke ṡno, iṡ ota, iṡ taku ata caƞhaƞpi ata ota mahed ata cokcona icu. Tohaƞca ata macaƞze ce. Hekṡe de ata taƞcaƞ mitawa, de taƞcaƞ de nitawa ṡni. So haƞ, sdodwaye do, macaƞze ṡno. Haƞ, hekṡe de. Hekṡe wowakiyake ce. Hekṡe de tado de, wana uƞhapi de tataƞka tado, taḣca, tuwe ata wihnipi ata okihipi ka, koṡka henaos. Nakuƞ wiƞyaƞ nakuƞ iṡ eya uƞġe ata opapi okihipi. Wihni ata, taku tado, taḣca waƞżi odepi kiƞhaƞ waƞżi ktepi haƞ pate okihipi, henaos ata nakuƞ taḣca he pate okihipi, tuwe ata uƞspekiyapi kiƞhaƞ. Hena ata yupiya ata hetaƞhaƞ uƞspepi kiƞhaƞ, hena ṡiceca itawapi nakuƞ iṡ eya hetaƞhaƞ ata uƞspepi okihipi kte. Haƞ de tado de ata ohiƞni ata yute kte ce ṡno. He tado de uƞDakotapi. He ohiƞni ata uƞġe ata tukted icu yakihi kiƞhaƞ uƞġe yuta. Eciƞ uƞġe nakuƞ ata, eciƞ takuna omnica henaos na yutapi ṡni. Nakaha ata iyokipipi ṡni. Hekṡe ata, owasiƞna ata ṡiceca henaos ata, uƞġe ata tado hecen hetaƞ ata yak'upi kiƞhaƞ, hena ata ṡiceca henaos ata tokidapce ata, taku uƞyokipipi hena, hetaƞ taku icaġa ce. Haƞ he, tado he uƞyokipi, uƞwotapi ce. Hetaƞhaƞ ata, tuktetu he ohiƞni tado henaos ata owasiƞna icupi kiƞhaƞ, tohiƞni ata wayazaƞkapi kte ṡni. Nakuƞ taku wahaƞpi kaġapi okihipi nakuƞ. Hekṡe de wotapi nakuƞ de, uƞġe ata wotapi makoce tokca ata. Wote ata uƞġe icupi ce, uƞġe ata waṡte ṡni kepce, hekṡe nakuƞ taku maġa mahed, Ina Makoce, maka hena, sapa hena, maġa taku ata icaḣyayakiye, wamnaheza, bdo, taku yud pica, ziṡa hena, toto henaos mahed ata icaġe, taku ata yud pica hena. Hena owasiƞna ata yutapi kiƞhaƞ ata iyokipipi kta taku, nakuƞ wahaƞpi ata hetaƞ nakuƞ kaġapi hena. Hecedaƞ ata yutapi kiƞhaƞ iyokipipi kta. Tohiƞni ata yuktażapi kte ṡni nakuƞ wayazaƞkapi kte ṡni. He hecetu ata ibdukcaƞ. Nakaha miye kaeṡ hena ata wahaƞpi wakaġa, wakaġa ce. Eciƞ wana de osni aye kiƞ nakaha ata maġa takuna mahed ata, makoce mahed ata icaḣwakiye ṡni eṡ mazopiye heciya bde ca ata, kaġa wata iwacu ce. Na tohaƞca ata tiyomatata. Tohaƞn wahaƞpi wakaġa ca ata, tohaƞca ata cokcona icupi ce, ata iyokipipi ṡni s'tececa. Ata huƞġe pe. De ata wakaġa ata pe, ata. Ho. Okay, actually ata miciƞca ata yuta. Okay, ata yuta, ata. Yeah, ata tastes good, he waṡte wakaġa do. So, wakaġe cu. So, wakaġe cu. Hekṡa ata. Hetaƞhaƞ ata ṡiceca hena owas wana taƞkapi okiko de ata dena deced ata woyute yapi kiƞhaƞ niwayazaƞkapi kte ṡni. Taƞyaƞ ata taku ata idukcaƞ oyakihi kte. Hetaƞhaƞ ata taku de, taku woyute caƞhaƞpi skuya hena ata waṡte ṡni. Ota iyacu kiƞhaƞ ata hinaḣ niwayazaƞ kte. Na ata wayazaƞka tipi heci ata, oni ka ata, heci yade kiƞhaƞ ata hinaḣ diabetes ata, kantu ya eke ka duhe kte. He hekṡa heci opi ṡni. Hetaƞhaƞ ata taku ata woyute hena owas ata maka mahed ata icaḣ okihi ka hena owasiƞ iyacu oyakihi kiƞhaƞ woyute he tokca yakaḣ oyakihi ka. Hetaƞhaƞ ata ṡiceca hena owas ata, kaka nakuƞ taku hena, eciƞ wana de maka icaġapi, okay. Nakuƞ sage muca. Hekṡa nakaƞ hena woyute hena owas ata oni wakaġa ce. Hekṡa nakaƞ, hekṡa kitaƞna macepa nakaƞ ata, hekṡa ata hinaḣ ni mauƞ ke. Hekṡa hena waṡte. Hena ata ṡiceca hena owas ata, taku hena takoża, hokṡina, wiciƞyaƞna hena owas okiko hena owas ata deced ata ate nita, huƞku nita, iwaƞka deced ata woyute deced ata iyacu kiƞhaƞ, hecuƞ uƞwayazaƞkapi kte ṡni. Taƞyaƞ ata taku ata wayawa tipi heced ata okaḣniḣ oyakihi kte. Nasu mahed nita ata taƞyaƞ ata iyopte kte, taƞyaƞ ata tukted ata nina yupiya idukcaƞ kte. Taku ata iyukcaƞ, taku ata yupiya ata oyakihi kte. Nasu nita mahed ata tukted he yupiya ata taku yadake ka, taku tuwe yuṡidiyapi ṡ he ata yupiya oyakihi kte. Hetaƞhaƞ ata woyute hena owas ata taku waṡte iyacu kiƞhaƞ taku owas ata waṡte hedu. Hetaƞhaƞ ata ino koc he owasiƞ he ata maka mahed icaġa. Hena takoża hena owas heced ata owadaka ce. Nakuƞ ciƞ de, nakuƞ de ten ata he yuha ṡa ota bdute. Ekṡa he kaka waṡte. Ṡa ota ata icupi ṡni pe. Ciƞ de, toked Dakota iapi de peanut butter, he toked, taku Dakota iapi ca te naḣuƞ waye ṡni, ekṡa maji oƞhapi. Ekṡa he nakuƞ he waṡte ata, oyud pica ata waṡte. Nakaƞ iyomakpi ata he. He uƞ ata hinaḣ ni wauƞ ke. Wana de aƞpetu kiƞ wana de 69 ata, 69 years old wana ed wahi ata taƞhaƞ. Heced ata ed wahi ata sdodwaye ṡni. Eciƞ wana suƞkaka yamnipi wana ded uƞpi ṡni. Ekṡa ciƞ nakuƞ miniwakaƞ he nakuƞ waṡte ṡni. Ekṡa oƞġeġe ata hinaḣ ibdute ce. Caƞ ata mini taku waƞcana ata waƞżi eciƞ ocicidake ci ata owasiƞ waṡte ṡni, oƞġeġe coƞcona iyacu kiƞhaƞ, ciƞ miye heced ecamuƞ. Ciƞ oƞġeġe bdatkaƞ ca heced ata taku mahed ata hena owasiƞ ṡice yuskepa ya ca heced bdukṡa. Heced ekṡa ota ata bdatkaƞ ṡni ca. Waƞcana ata waƞżina. Ota bdatkaƞ kiƞhaƞ he waṡte kte ṡni, he sdodwaye. Ekṡa wana heced ecamuƞ ṡni, he uƞ ocicidakapi nakaƞ. Miniwakaƞ he oƞġeġe suta kaġapi he. Oyate uƞkitawapi hena he ota yutapi nakaƞ ded uƞpi ṡni. Wayazaƞkapi haƞ wana ṭe yapi ca he waṡte ṡni. Hena ata ṡiceca uƞkitawapi hena ekṡa sdodyapi kta ca. Hena owasiƞ takoża okike heced icupi kiƞhaƞ, heced iża ata Mni wakaƞ he datkaƞpte ṡni, waṡte ṡni. Hena sdodyayapi kiƞhaƞ, tehaƞtu nipte. Tuktetu taku wayawa tipi taƞka tukted ata yapi kiƞhaƞ, ciƞ wana de stretching house, uƞkaƞ ciwohdaka ce. De ata doctors ata takuna uƞhapi ṡni, lawyers takuna uƞhapi ṡni. Tanipi henaos ata, akantu ata, ota uƞhapi ṡni. He ata, de taku owas ṡice de nagayake ṡni kiƞhaƞ, wayawa tipi ata onik, akantu yahi kiƞhaƞ, ata nina niwaṡtepte. Mazaska ota yakamnapte heced ata, uƞkaƞ ata ikce wohdaka keca. Nina ata nakumapi ce. Heced ata waṡte, uƞkaƞ ata wana bduṡtaƞ ca ata, uƞkaƞ nape mayuzapi ca ata, suta ata nape mitawa ata mayuzapi ce. He ata iyomakipi ce. Hetaƞ ata okaḣniġapi sece nakaeṡ, heced nape mitawa ata yuskita ata mayuzapi ce. Waṡtedapi. Ake ata tukted ata waƞmayadakapi kiƞhaƞ, ake ata taku Dakota taku uƞnispe yaciƞpi kiƞhaƞ imawaƞġa po. Tokṡa ata tuktetu owakihi kiƞhaƞ ociciya wakte. Heced nakuƞ, heced ata, heced nakuƞ. Heced ata tuktetu de wana Dakota Language Institute he owapa, nina iyomakipi. Nakuƞ college deci uƞhapi nakuƞ, heci nakuƞ ata owapa. Miye ca ata koda henaos ata emakiyapi ce ata. Nahaƞḣ de nikoṡka do. Ee, haƞ, ciƞ hecetu. Ciƞ koda henaos ata akantu, wakaƞka iapi nakuƞ kuƞṡi henaos. Miye cena ata, token eyapi ce, koṡka emakiyapi ce. So I hope opapi. So hetaƞ ata Dakota ata he owasina he. Tuwe ata Dakota uƞspe ciƞpi kiƞhaƞ, he takoda henaos, wiƞyaƞ henaos ata yuwitaya hed, oyake tipi nuƞpapi hed, aƞpetu tokca hed ata Dakota tuwe uƞspe ciƞpi kiƞhaƞ upi okihipi. Haƞ, uƞkaƞ nina koṡka, wikoṡka henaos, students hena ata nina, uƞkaƞ nina yupiya wohdaka okihipi. Nakuƞ Dakota wohdaka uƞkitawapi, uƞkaƞ awektuƞja. Nakuƞ iye ata waƞcin ata ayektuƞjapi ṡni. De token ata, deced eyapi ca ata awektuƞja. Ata amayuptapi ṡni, amayuptapi ca. Deced eyapi ce. Aha, ata awektuƞja do. Hetaƞ ata he koṡka, wiƞyaƞ henaos ata Dakota he okaḣniġapi na wana Dakota he icupi. Hetaƞ wana tehaƞtu yapte wana. Dakota he owasina uƞspe ciƞpi kiƞhaƞ, tuwe owasina, miye ṡni, nakuƞ koda henaos nakuƞ Canada na Montana hecitaƞ, uƞkaƞ nakuƞ ata Dakota uƞspe okihipi. Oyate tokcapi hena, tukted ata koṡka, wiƞyaƞ, wikoṡka henaos, tukte tokca ca wohdakapi kiƞ hena owas etaƞ he uƞspe okihipi taku ata, Dakota wohdakapi iwaṡ'akapte, nina yupiya wohdakapte. Miye cena ata owasina uƞspeniciyapi owakihi ṡni. Ekṡe uƞkaƞ ata owakihi do. Ekṡe hetaƞ ata iyomakipi ata owapa de. Aƞpetu waƞji haƞna, dede cama waciƞ ṡni eyaṡ, koda waƞji mitawa, ded makoce decitaƞ ṡni eyaṡ, Arizona hecitaƞ, caje tawa Thurman kicaƞ, Dakota, nina kodawaya ca ata emakiye, de Dakota uƞnispe nakuƞ tuwe ata oyate nitawa ṡiceca henaos uƞspe ciƞpi kiƞhaƞ, opa yakte keya. Heced Dakota wohdakapi nitawa tokiḣpeyapte ṡni. Heced ecanuƞ ṡni kiƞhaƞ, niṡ eya opa ya kiƞhaƞ taku, Dakota he wohdaka uƞkitawapi wana takuniṡni kte. Token eyapi ce, awektuƞja, school token eyapi kiƞ, awektuƞja. Ethiopia. He koda he nina Ethiopia miye. Te ho, but hetaƞ hena te kitawa. Ho, ata Ethiopia tone hecetu ata. Koda mitawa hecetu ata. Wohdake ṡni sata kiktama eda wopida epe. So hetaƞ hena k'a de Dakota de. Pee Wee Eastman na hena waƞna iṡ makpe ma heno. Makiya k'a ata. De tokte ata Dakota wohdake ṡni yokpi ata wohdake ṡni, ani nakowas. De ata Dakota uƞwohdakapi uƞkitawapi de opa yakte k'a. Yoktet k'a. Nina ibdukcaƞ, ikama. Hau, tokṡta owapa. Hetaƞ ata owapa. Nina iyomakpi ata. Taku hetaƞ nakuƞ Dakota wohdakapi tohaƞca ata uƞġeġe awektuƞje eṡ. Hetaƞ ata uƞġeġe ata weksuye, uƞkaƞna, kuƞṡi icaḣmayapi nakaeṡ. He toktetu he, hokṡina macistiƞna he ehaƞna, tohaƞca ata, nina ibdukcaƞ he. Ni uƞpi hena Dakota wohdakapi he hetike ata yawa ce na, nasu mitawa. Heced ata nina ibdukcaƞ. He taku kapi hena ata nakuƞ hena k'a ata nasu mitawa, hena k'a ata mahen uƞpi stece. Aha, heced ata kapi he weksuye waƞna. Hetaƞ de Dakota wohdakapi he owapa waƞna. Kikita ba uƞġe. Hena k'a uƞġe nakuƞ awektuƞje tes. Uƞġeġe ata Dakota wohdakapi hena weksuye waƞna. Aha, he ehaƞna he Dakota tokca wohdakapi he. Ehaƞna ata nakon was waƞna weksuye waƞna. Ake mukta ke. Hena k'a he. Hetaƞ nakuƞ nina iyomakpi. Waƞna tehaƞ ata waƞna hena k'a oyapi uƞkihipi do. Hetaƞ hena tuwe ata ni iapi iṡ uƞġe kan hau sata. Taku hena k'a Dakota wohdakapi hena k'a ota uƞhapi do. Hena k'a ata wasna ata uƞspepi ṡni eṡ. Hena k'a ota uƞhapi. Nakuƞ ata, tohaƞca ata. Toke dapca, waṡicu iapi ca school du api, uƞġe. Uƞġe, tohaƞca heced ata, uƞġeġe ata heced ata omakiyakapi ca. Uƞġe ata epe ca. Ata hau, iwaciƞ kte do ata, tokṡta ata. Hecetu do ata, hekṡe. De ata nina iyomakpi ata de do. Okay, ata de wemaksuyapi ata nakaeṡ. Aƞpetu de una taƞkad okpaza ata nina osni. Ded wahi ata iyomakpi ata. Koda waƞji ded ata sdodwaye he. Okay, we go. Chuzak tai talk about the week to Zake. Simon. Filmer. Filmer, yeah, sdodwaye. Yeah. Tohaƞca ata Filmer, nakuƞ ata tokted waƞbdake ca. Tohaƞca ata, ata dehe wa coach, tohaƞca ata waṡicu iapi ca, tease api. Ekṡe ata, ci he, one kata heced ata, iyopta waca ata, te koda waƞbdake ata, taku ata, iḣapi ce ata, ekṡe wohdaka ca ata, iṡ eya iyopta za keta, iṡ eya taku ata iyokpi ata ce ata, taku make kapi ca. Hetaƞ ata Dakota uƞwohdakapi uƞkitawapi he nina co, nina waṡte, nina iyomakpi ata. Tohan ata de tu ekṡe ata Dakota, makakri pe iṡ eya Dakota wohdakapi uƞkihipi na, nina iskima pica, iyomakpi ata. Nakuƞ he, deced ata, ehaƞna ded wawa ce ded wahi eṡ. Ṡiceca uƞġe hena waṡte ata. Cistiƞnapi ata uƞġeġe Dakota wohdakapi he. Hu, nina yupiya ata, nakon wa ata. Nina iyomakpi ata. Pama ta ata iskia stece ata, deced ata pahima ta ata inajiƞ stece. Deced ata iyomakpi. Oh, stedo tone. Tone ata heced ata. Nakon wa ek disni keptes. Nakon wa ata nakaeṡ. Dakota de uƞwohdakapi de owapa. Hena k'a de tehaƞ, tehaƞ wanik da, te toktetu, oyapi de. Tohaƞ taku iṡ taku, sahana, chaksiz hena tukted ed inażiƞ iṡ tehaƞ, hed mahed ata yuta. Wihaƞmda ṡica. Wana de hetkiya, Dakota tuwe oƞspe ciƞpi k'a wihaƞmda taƞka bduhe. Tohaƞ tuktetu mazaska ota ata ohiwaye kiƞhaƞ, iṡ taku ata, ciƞ laru ata iha waṡkaƞ ciƞ nakuƞ. Taku ata ota, mazaska ota ohiwaye kiƞhaƞ, tipi ata, mazaska ota bduhe kiƞhaƞ ata he owicawakiye kte, wakiye kte taku, Dakota Wohdakapi tipi taƞka. Taku owas, taku recording studio eyapi. Hena ko ata owasiƞna ata mahed uƞ kte. Heced nakuƞ, heced ata wihaƞmda waciƞ. He yupiya kte ata. Tuwe ata Dakota oƞspe ciƞpi. Nakuƞ Dakota ata uƞkitawapi ecena ṡni. Dakota tokcapi iża, taku Dakota iapi ata, Dakota wohdaka iża tokpeyapi ciƞpi ṡni. Mohawk, Mohican, Navajo, hena owasiƞna ed ata tib ed hipi okihipi kte. Heced ata, hetaƞ ata, taku tokca yuwitaya owasiƞna ata uƞhipi kiƞhaƞ nina yupiya ṡ'ake kte. Heced ata wihaƞmda waciƞ. Wana de ata hetkiya ata uƞyaƞpi heced kepca. Ciƞ hecetu. Heced ata yuwitaya ata uƞyaƞpi ṡni kiƞhaƞ waṡte kte ṡni. Uƞkaƞ ata de waṡicu wana de wana iyopte. De ata taku ata, taku owas ata uƞkipi ciƞpi. Taku hena, taku tuktetu ni uƞ, tib mahed iṡ taƞkad, taku oƞspe, waṡicu hecena oƞspeuƞkiyapi ciƞpi he. He waṡicu hena ata yuṡtaƞ ciƞpi. Iye ata waṡicu heced ni uƞpi, heced ata iża Dakota hena, miṡ nakuƞ niye, heced ata waṡicu wohdaka ciƞpi. He Dakota nitawa, taku owas Dakota he ayuṡtaƞ ciƞpi, heced mekas, heced baksa he, heced ciƞpi. Wana mazaska iye tawapi ata nakuƞ uƞhapi eṡ. Aƞpetu waƞżi nakuƞ nina wihaƞmda nakuƞ, aƞpetu waƞżi mazaska tuktetu ata waƞżi okaḣniġe. Tohaƞ mazaska he tokca kte, taku ata iża opetoƞ okihipi kte. Ek'eṡ mazaska wana waṡicu iye tawapi hecetu kte ṡni. Taku tokca kte, nina waṡte kte. Ciƞ ehaƞna taku waṡicu apcha value eyapi. Iṡ taku waƞżi tuwe waƞżi ciƞ kiƞhaƞ, taku de iża duha, iża ciƞ kiƞhaƞ, hena ata yak'u kiƞhaƞ iża taku yaciƞ kiƞ iża nic'u kte. He taku he tuktetu he tuwe ata okaġe kte, heced nakuƞ wihaƞmda waciƞ. Hena nina waṡte kte. Nakuƞ taku waṡte ata he taku owas ata wihaƞmda waciƞ, so ata owasiƞna wocicidaka waciƞ. Hinaḣ ni hapte do. Imaha yapte hinaḣ. Ek'eṡ waṡte uƞyaƞpi do. Deced ata opa, de niye nakuƞ Tanner, Jeremy nakuƞ ata waṡte ecanuƞpi do. He iyomakpi ata. Ek'eṡ tukted wayapi he nina waṡte kte. Aƞpetu waƞżi ata tib nitawa heci wai kte. Ata waṡte kte. Taku tado, taku waṡteṡte ata chahuhu yaye kiƞhaƞ, oƞġe mayak'u kte, ibdute kte. Waṡte kte, wamnaheza iṡ taku ata nina yupiya kte ata. Ṡiceca naos nakuƞ heced duhapi he nakuƞ wai kte, iża Dakota ata okaḣniġapi kte, wohdakapi kte. Ata hetaƞ wana ata suta, hetaƞ ata taƞka ata kinapapi kte. Waṡte kte do. He waṡte. Ho. Waṡte do.